Dere jökrä kuin mun kräke nete neta. Angwane ti kite meta angwane mun ñakare niere tie. Dice que el pueblo quiere todo el proyecto de desarrollo dentro de la comarca. Todo usted está de acuerdo. Y cuando ve, aterrizo en la comunidad o en el corregimiento o en el distrito, ustedes dicen otra palabra, no lo entiendo. ¿Ya? Señora, niere köbö tare dere mäi. Ti ñaka tö mä cobro tres, cuatro rato nuain kututoni si pueblo ie consulta ñaka. Porque ti bike banco niere ño bo se ngwäre ti mäi matare. Pueblo mä elegini para que mä escudore nun morbare nun kräke. Pueblo mä elegini, ti bike niere mäi, Elena. Hay grupos que tä niere comarca tiene todo, no necesita, no. Comarca está abandonado. Y usted es nuestra dirigente y nosotros queremos que usted, cualquiera concesión, cualquiera cosa de la comarca, mä töre käne, y lea bien lo que chuitre nikwe jondron ngwena mäi firmar ayeri. Ñaka okwäkware jondron nuain tie. Ye ñora wetile matare dere. Ye ti tä niere tie porque hay grupos que andan con ora matare, que quiere traer el turismo nete. Kerire nun ñan tä maranike. Me kera matare. Ahora, nun brä comarca ngäbe, y ti bike niere mäi matare ño mä jän kani mindu sederi. Pueblo ye ayude kwe törö ki timo gro. Toda la comarca, las tres regiones, pues, aquí de mínimo es para que nos ayude, que nos oiga y que nos resuelva. No le dé esa oportunidad a dos, tres gatos, que ya yo creo que ni enina mäyere, que ni está detrás de todo eso. Bien, ye käi ti bi niere kere mäi. Mä tä niere, ajá, mun itikwe ja di bini tie, mun itikwe ñan ja di bini tie wa, ti nikira iti kä täkrä ti mun kräke, ye niki mun jökrä ti kräke kore. Abko ye ti bi niere mäi. Nete, nun tä nimä sribire. Nimä, amne monso nibu tä sribikä nete. Ye kädekata juez de paz, este, vocero, jefe inmediato, cacique local, cacique regional, anengengite katigoy. Dre jökrä abko käkata kä doroi teri, amne kä juda kwatire kwatire käite. Ye nie yerba nime gare käne, amne ni yerbai mike gare mun, yerbai blitaire mun, me mun tö jondron ye ie ngwane mun mi jän niere. Angwane ti bi jän niere. Mun ñan tö dre ie ngwane mun tä ñakare niere ngwane ti bi ñakare niere ñobätä. Jondron raba tuin kuin munkrä tie amne mun ñan tö ie ngwane ti bi ñakare niere. Jondron raba tuin blo tie angwane mun abko tö ie ngwane ti bi jän niere, se ti bi ño niere. Mun ara cacique. Ke ti miri ja jido gwaire jire kawa representar la ley. Yebätä ustedes son cacique, ustedes que dirigen, ustedes escogen si aprueba o no aprueba. ¿Por qué tenemos que ir al Congreso? ¿Por qué tenemos que hacer consulta con el pueblo? Para quedar bien y trabajar en equipo. Parte aquí en representación de la institución, representante, alcalde, diputado, siempre en cuando tiene que trabajar con los caciques y nosotros con ellos, ellos con nosotros, cuando un proyecto que va a generar dentro de la comarca, depende del proyecto también, ustedes aprueban o no aprueban. Yo soy cacique, pero yo no me autoriza a mí que mä jondron ye nuen kaibe kututoni. ¿Qué quiere decir? Que usted puede firmar esos documentos sin conocimiento al pueblo. No, eso no es de ahí. Siempre que tenemos que llevar una consulta, si el pueblo quiere o no. Yo te voy a dejar eso ahí y bendiciones. Ye kwrere ti tämi ma kukwe nuai, ye kwrere. Ye mä tä consulta niere yeri. Ye nete tenemos nuestro cacique local. Él ha consultado con el pueblo, pero ño chu igri ma da eri. Ye desconocemos de ese proyecto, ti tä muy mai. Tärä kwa bata tä nun kukware eri. Nun tare täkite eri. Ye ti tätä muy mai. Porque ma ahora, ahora no he ido por ahí. Y todavía como tikwe emitini voto ma ahora ti tä muy mai. Yebätä ti tä ye namani ina mai kore. Y hay muchas cosas que bien kite, y ahora ve, ma documento y kadre ko ñororo. Ajá. Dentro de la comarca hay dos instituciones. Representa la comarca y representa también dentro de la comarca parte de la institución del gobierno. Ahora tienen kädrita ma, eso ya les nombré, alcalde, diputado, representante y los demás directivos de ellos. Nosotros también tenemos nuestro parte de tradicional, nosotros representamos a ustedes. Y cualquier proyecto que sea magnitud o miniproyecto, ustedes tienen que aprobar antes de llevar, porque si eso lo hacemos solo, porque ser líderes, ustedes van a llevar ese fuego, llevar a esa persona, porque no consultó. Y siempre en cuando yo sé que ustedes se va a armar para ese motivo, de ese problema o de ese proyecto que ustedes va a realizar dentro de su área o dentro de la comarca. ¿Ya? Este,